Sa vinakati e Viti na itukutuku kei Jisu me ra rogoca. Sega wale ni o Viti, o Kadavu e vinakata me rogoca na itukutuku kei Jisu. Levu ni marijuana e tiko qo e tukuna tiko ni malumalumu tiko na itukutuku kei Jisu e tukuni. Ka vakamadua ni o Kadavu e rogo levu tu i Viti qo na marijuana. Ka vakamadua. Baleta cava? E lailai tiko na tukuni Jisu vei ira na tei marijuana tiko qo. Cava na vu ni nodra tei marijuana? Cava na vu ni kana marijuana? Baleta ga ni ra sini kilai Jisu. Ya na vuna e caka tu kina qo. Era sini vakabauti Jisu. Sa ra kilai tu Jisu tiko mai ni sa gone, ra kila tu. Ia me vakabauta, ko na vakabauta me ra ni kauta tani vua na gagadre ni garogaro ca ni yago, ni gadreva na wai gaga ni veivakamatenitaki, ni nomu vinakata na nomu domona kocova na ilavo, veitalia o ira na wekamu, me ra qai lai vakaloloma tu me ca na nodra qavokavoka, sini dua na ka vei iko, me ra ga nomu ilavo, baleta ga ni sini kilai o Jisu. Sega ni vakabauti o Jisu. E malumalumu tiko na tukuni Jisu. Da qarauna tiko na dauvunau, eda na lai tarogi mai lomalagi. Da lai tarogi, eda na lai tarogi. Sa sini vunau tiko, taka tiko vakadodonu na ivalavala ca. Sa sini vunauci na ivalavala ca. O Paula e tukuna vei Timoci na karua ni Timoci wase 4. Tukuna na ca, vunauci ira sa cala. Tukuna sara ga na ca. Ke bala ke sa caka tiko na kana marijuana, tukuna. Kua tale ni da madua. Kua tale ni da madua. Da tukuna. Tukuna. Me rawa ni ra sereki. Baleta o Jisu. Au sini vakabauta ni vinakata o Jisu me caka na tei marijuana. Au sini vakabauta. Kevaka o ni vakabauta i Kadavu, au sini vakabauta ni o Jisu e vinakata. Kevaka nanuma ni rawa tiko mai kina ilavo, me nomu ulubale, noda ulubale tiko i Kadavu qo ni rawa tiko mai kina ilavo, e levu tale tu na kena sala. Ko ga ni o volitaka tiko e dua na ka, e lai vakarusa tale tiko na nona bula e dua na tamata. Ia, ena yakavi nikua, au via kaya tiko ga, na vunautaki Jisu me vunautaki sara ga vakadodonu. Kua na were ubiubi, kua na vakalomavinakataki tamata, kua. Ni sa vakalomavinakataki tamata, Kalatia wase 1 tikina e 10. O cei meu qai vakalomavinakataka, tamata se na Kalou? Keu sa vakalomavinakataka na tamata, au sa na qai sega ni talatala vinaka i Karisito. Kemuni na veiwekani lomani. Sa vakarau vunau na yakavi nikua. Dou mada dou tu sere na masu ga. E bera ni vunau vei keda. Lako tiko mai qo me kakua ni dua e lako i eli. Au sa kila tiko na levu ni lotu Wesele sa lotu tiko nikua qo. Ena dua na ibinibini levu e lako i eli. Baleta sa da bosoka vata vakalevu sara tiko ga na ka qo. Vakavuravura tiko, vakayalo tiko. Sini rawa ni bosoka ruarua. Dua ga vei rau. Taura ga e dua. Taura ga e dua, taura ga e dua. Ko i au sa bula vaka i au sa kaya, o Jiova, sa sega ni vakararavi ena dua na ka. Sa bula vaka i koya voli mai liu e dai tale ga. Ena bula tiko ga me tawa mudu. Sega ni sosovu se moce. Vakavaka tiko ga. Ena yaco tiko ga vei keda nona lewa. Sa drodro mai vua na bula kece ga. Kalou sa vosota, Kalou kaukauwa, Kalou sa tiko kei keda na gauna kece ga. Sa bula vakaikoya, sa Haleluya. Tukuna na Haleluya. Bula, sa drodro mai vua na bula kece ga. Au na sere, sere vua. Suta, tagi vua. Ni sa raica ka rogoci au na noqu Kalou, sa bula noqu Kalou. Au na sere, sere vua. Suta, tagi vua. Ni sa raica ka rogoci au na noqu Kalou, sa bula noqu Kalou. Amen. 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 Sa bula koya vakaio. Noda Kalou e bula vakataki koya. Sega ni cecere na vanua, sega ni cecere o Ratu, sega ni cecere o Rayadi, e cecere na Kalou. Emeni. Dou biuta na Kalou me liu. Sega ni liu o Ratu, sega ni liu o Yadi, sega ni liu na vanua, sega ni liu na yavusa, e liu na Kalou me rokovi o koya ka dokai. Sega tale ni dua. Ni qarauna ni kakua ni vakabulabulataka tiko me cecere tiko eso na ka vakavanua, qai naba rua tiko na lotu vua na Kalou. Qarauna, ni qarauna. Ni na raica e levu na matanikatuba na tasogo, levu na ka o ni na sega ni rawata, ni na jiva tu ga, e wai ni diva ga, ni na sini yaco kina. Ke o ni via laveta tale tiko e dua na ka, kedatou na ivakarau ni niu, ni laveti Jiova duadua ga. Emeni. Lululu vei koya e yasamu, daru sa laveta na Kalou. Kua tale ni vakalavelaveta e dua na ka me cecere. E sega tale ni dua na ka e cecere vei Jiova. E sega. Me cecere ga o koya. Naba dua ga o koya. Koya sega ni dua nona naba rua. E sega ni naba rua e dua na ka vua. Koya e naba dua, naba dua, naba dua. Me biu ena vanua, naba dua. Me biu ena lotu, naba dua. Biu ena vuli, naba dua. Biu ena vanua kece ga, e naba dua. O koya sega ni dua na naba rua vua. E sega. Emeni. Sega ni dua nona naba rua, o koya e naba dua. Tukuna vei koya e yasamu, noda Kalou e naba dua. Kua ni biuta tiko me lai naba rua, naba tolu tiko ena dua na ka. Qai caka e dua na ka vakavanua sa sega na lotu. Se cava? Ni rogoca sara vakavinaka. Me lai daru na lotu. Me daru na lotu. Me daru na qarava na Kalou, o koya e naba dua. Me sa bibi vei keda na ka oya. Vakadodonutaka na nomudou ilakolako. Vakadodonutaka. Ke sega ni dua e vunauca vakadodonu, Talatala Iliesa Koroi sa tu sara tu ga qo. Sa vunau vei keda. Raica tale mada. Me sa cecere na ka e bulia na Kalou mai vua na Kalou. Sa cecere na itovo e solia na Kalou vua na Kalou. E sega. E cecere naba dua na Kalou ko Jiova. Ratou laga tiko oqo, ko i au sa bula vakaiyau. Sega tale ni dua. Emeni? Emeni na qase. Ni vakadodonutaka na nomu ilakolako. Me liu na Kalou. Emeni? Me liu na Kalou. Sega ni o liu o iko. Sega ni o liu o iko. Sega. E liu na Kalou. Emeni? Vakavinavinaka tiko oqo na qasenivuli liu. Vinaka vakalevu. Tou tala na itokani vaqasenivuli. Kai mai Bua. Vinaka vakalevu na tiko na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vakasausau mada vei iratou na yakavi nikua. Na qasenivuli, ratou tokona tiko. Ka ni cava me ratou mai lotu tale i ke? Ka ni cava vei iratou? Ratou vakailavo vinaka tu. Kedatou tu vua na koro, sega tiko na nodatou sede. Ratou qai lako tale mai cake ya. Siro mai cake ya i ke. Ka ni cava? Me ratou mai tiko tale tiko qo, kila na cava? O ira kece na cakacaka vakamatanitu era na sirova tale mai na lotu. Baleta era kila na qai taucoko nodra veiqaravi mai kea, taucoko nodra bula, taucoko nodra veika kece ga, e tiko ga ena lotu. Au vakavinavinaka ni o sa lotu rawa tiko o iko. Emeni? Emeni? Vakavinavinaka ni o sa lotu tiko. Tiko ena vanua, o sa taura tiko na ka cecere duadua. O ira lai matanitu mai ya, na ka kece vaya, o ira via siro tale mai na ivakavakacegu, na taucoko ni bula e tiko ga ki na lotu. Emeni? Dou maroroya na lotu nei Jisu. Dou na turaga, dou maroroya me naba dua ena nomudou vanua. Dou na kunea kina na kena kalougata. Dua na ka au sa raica tiko qo. Sa lailai tiko mai noda kawa. Koronivuli e dau oso tu ya sa lala. Dina sega? Ni sa vuli mai qori sa drau vakacaca na lewena, a? Na ka mada ga au vakasamataka toka. Sa veivanua kece qo sa lakova, sa dua na ka sa sogo tiko qo na kete. Sa lailai. Au lako mai na koronivuli mai Sanakadua. E a bau vinaka toka e dua ga na koro. Ia sa lailai ga na roll. Sa lailai, sa lutu na roll. Na cava sa yaco tiko qo? Ia na roll vata ya, koronivuli vata tiko ga. Ia dau drau. Na itaba tiko qo sa levu. Ni tolu tu na koro qo, not more than 50. Au vakaulika vakacaca tu mada ga. Na roll tu vata ga. Tolu na koro. Ra gone. E, ni qarauna. Na kena vakasucu tiko na kawa ni tamata, kawa tamata. E tu ga vua na Kalou. Se cava? Tiko ga vua na Kalou. Ni raica vakavinaka. De na qai dua na gauna, vica na yabaki mai qo. Sa lailai e 20 ga sa toka i cake ya. Ni lotu, ni lotu. Tadola tale na vakatubu kawa. Emeni? Emeni. Sa vinaka, au sa via vunautaki Jisu, au vunautaki Jisu wavoki tiko mai qo. Sega ni dua noqu message, Jisu ga. Na ivakataucoko ni nomudou bula i ke o Jisu. Emeni? Sega ni tei yaqona, sega ni nomu ilavo, sega ni dua tale na ka. Na ivakataucoko ni nomu bula, na isoqoni ni ka kece. Tu vei iko qori o vinakata, e tiko kece ga vei Jisu. Emeni? Tiko kece vei Jisu. Ka kece baleta nomu bula, nomu yadra, nomu moce, nomu kana, nomu gunu, nomu sisili, nomu vakatulewa, na ka kece me vinaka kina nomu bula tiko i ke, kena vakataucoko tiko ga vei Jisu. Tiko ga vei Jisu. Sega ni tiko vei vuniwai. Sega ni tiko vei vuniwai. Sini tiko vei nasi. Sini tiko vei qasevuli. Na nomu taucoko ni bula e toka ga e yasamu ena veisiga kece ga. A rui totoka. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Imanueli, tiko ga vata kei keda. E sa vei au sa vaka e yali tiko mai vakamalua na ka qo. Sa vaka e yali tiko mai na nona vakabauta e dua ni o Jisu e tiko. Au tukuni yalo vakalekaleka. Raica tiko na draki keitou lakova tiko mai qo. Raica tiko na draki. Na mataqali ilakolako qo keitou se bera ni sotava vakadua. Me toki mai ke, toki i ke. Me qai cola, cola vaqo, lai siro vaqo, cabe, soko i wasa. Me dua na macawa ni veivakalotutaki keitou se bera ni sotava vakadua. Io ni raica tale tiko ga na draki. Rawa ni tau tiko na uca ena loma ga ni dua na gauna lekaleka. Gauna e toso kina na ilakolako, sa sini tau na uca. Gauna ni lotu qo sa mai sini tau na uca. A tau tiko na uca. Se cava? Keitou caka sara tu ga na gauna ni appeal. Me ra soli bula na tamata me ra sureti. Qai miri mai na uca. Au dau ivakatakilakila duatani vei au niu cakava tiko na veivakalotutaki dau yaco mai ya. Au sa tukuna sara ni sa tiko dina na Kalou. Ia, na kena tau tiko mai na uca ya, au kila tiko au, na gauna keitou na biubiu mai kina i kea me kau mai na yaya, ena malu tale tu na uca. Sa da malu tale tu qo. Na baci wale ga qo, na baci tau na uca. E tiko ga na liga ni Kalou na ka qo. Se cava? Sa tau tiko na uca na bogi, au sa masumasu tiko, Turaga, na yaya qo me kau me kakua ni suasua. Qai mataka lailai sa sega tu ni tau na uca, kau na yaya. A tu mai sara ga dua. Tu lako mai qo. Tou sa marau mada ga ni tou sa tiko qo. Tou sa rawata mai dua na bolebole levu. Keimami qo vodo tu ga vakalevu na lori. Ia na baba sa tu qo keitou sa bau cegu oca vinaka dina. Sa matau vei kemudou. Ia au vakavinavinaka ni ra tiko ira na liga ni veiqaravi, ira na cauravou, na goneyalewa, ra sa muria mai na ilakolako. Sa vakavinavinaka kina ni ratou tiko na ivakatawa, na qase. Da vakavinavinaka, da vakasausau mada vei ira ena yakavi nikua. Ia, rogoca sara vinaka. Kila na ka kece baleti keda. Tu ga vei Jisu. Vakasausau mada i kea. Tu ga vei Jisu. Tu ga vei Jisu. Levu vei kemuni qo sa vakila tiko. Levu vei keda sa vakila tiko na dina oya. Vakararavi ga vei Jisu. Nuitaki Jisu ga. Sa kalougata na tamata e vakararavi Jiova, nuitaki Jiova ga. Ia au via vunau ena yakavi nikua. Meu vunau ena Maciu 11:28, 29, 30. Lesoni kilai levu. Dou lako mai vei au. Dou lako mai vei au. E dua na turaga e kaci tu qo i vuravura taucoko. Sini kaciva ga e dua na tamata. Sini kaciva ga e dua na umatamata. Sini kaciva ga e dua na yavusa. E sega. Dua na ka au tu sa qoroya. Me dua e kaci vakararaba tu i vuravura taucoko. Me kaciva tu na tamata kece ga. Dou lako mai. Dou lako mai. Au kerea. Da lako vei Jisu. Emeni mada i kea. Tukuna vei koya tu sa, mo daru lako vei Jisu. Daru kua ni lako ena lotu Wesele. E sini solia vei iko e dua na ka na lotu Wesele. Daru kua ni lako me daru lai vunau. E sini dua na ka e solia vei iko na dauvunau ya. Lako vei Jisu, mo drau sota kei Jisu. Dou lako mai. Dou lako mai. Dou lako mai. Sa yaco na message. Sa yaco yani. Na cava na message? Lako vei Jisu, lako mai. Lako mai. Lako mai. Vakamuria na itukutuku e vuravura. Vakamuria na itukutuku e Viti. O cei vei iratou na veiliutaki turaga bale ni noda vanua oqo a bau kaya ena dua na gauna, dou lako mai, dou lako mai vei au. O yau na vakacegui kemudou. Sa bau tukuna e dua. E galu na gusudra, sini dua na doudou e tu vei ira, sega tale ni dua na kaukauwa, sini dua na lewa e tu vei ira, me ra raica kina na vosa. Ya na vosa duadua ga nei Jisu, e cavuta me baleti iko vata kei au. Emeni, vakasausau i kea. Ya na vosa duadua ga nei Jisu. Jisu ga e cavuta, sega tale ni dua, dou lako mai, dou lako mai, dou lako mai. Baleta, o yau na vakacegui kemudou. Dou kauta mai, kauta kece mai na ka e tu vei iko oqori. Leqa vakailavo, nomu leqa ni tauvimate, nomu leqa vakavuli, leqa ni nomu mataqali, leqa ni tokatoka, leqa ni yavusa, nomudrau leqa vakawatini, kauta kece mai, kauta kece mai. Nomu lako tu ga mai oqori, kauta kece mai. Yakavi nikua e bogi ni noda lako vei Jisu. Kauta kece mai. Kauta kece mai. Emeni. Tukuna vei koya tale Jisu, ei partner, kauta kece vei Jisu na ka e tu oqori. Tukuna vei koya Jisu, kauta kece vei Jisu, kauta kece. Kauta kece vua. Baleta o koya tukuna o koya, kauta mai, kauta mai. Nomu lomaocaoca oqori. O yau, au na qai solia vei iko na vakacegu. E yakavi sara ga nikua. Lomaocaoca tu oqori, na lomaocaoca, ena tarava ga mai na tubu ni dra. Tu oqori. Lomaocaoca kena mate na tubu ni dra. Au taro tale, tu oqori. Tarogi partner, partner, tu oqori na tubu ni dra. Blood pressure. Blood pressure tu oqori. Tu oqori. Lomaocaoca kena mate na tubu ni dra. Ia na tubu ni dra kena mate na cava? Stroke. Tubu ni dra kena mate tale ga na heart attack. Rau rua. Ia, o yau vinakata mo vagalalataki au mai keri. Na nomu galala mai keri e toka ga, o iko ga mo cavu ikalawa vei cei? Cavu ikalawa vei cei? Vei Jisu. Cavu ikalawa vei Jisu. Ni sa yaco vua, tukuna o koya, o yaco mai, lako mai, o yau na qai vakataqara yani vei iko na noqu ivua. Noqu ivua. Kena ikarua, ni ko sa lako mai, kauta kece mai na ka tu vei iko. Sa kauta kece mai, mai biuta vei au, o yau na qai vakataqara yani noqu ivua vei iko. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, rogoca. Koya na nona ivua, na nona icolacola, na nona itavi o koya. Veika kece baleta na ka me vinaka kina na vuravura oqo, e tu vua. Vakataqara na usuusu ni domomu. Mo cola, mo kauta, mo lai qarava na itavi e vinakata o Jisu mo qarava. Me rawa ni bula kina na yavusa, na vanua, na vuvale. E tu vei Jisu. Me soli yani vei iko na yakavi nikua. Me vakataqara yani vei iko na ivua ni tu vua. Vakataqara vei iko. Qai tukuna o koya, raica, au vakataqara yani qo, o iko mo qai rawa ni vuli vei au. Vuli vei Jisu. Vuli vei Jisu. Nikua, sa dua na leqa levu ni kai Viti, na o ira na luveda makubuda tu qo. Sa dua na ka na yalo kaukauwa. Vakasarava tiko na koronivuli, koronivuli. Koronivuli sa tu qo, dua na ka na yalo kaukauwa ni tamata. Ra lesu mai, ra veivacu tu ga na bus stand ya. Ra veivala. Ena veigauna, ira na gonevuli qo, na yalo kaukauwa. Taura na mobile, taura tani mai vei makubumu. Qai raica na ka e cakava na makubumu, na kaukauwa ni yalona. Tagi, na butu, na veika kece sa tu qo. Sa yalo kaukauwa na tamata. Tukuna o koya, dou lako mai. Dou mai vuli vei au, baleta o yau yalo malua ka yalo malumalumu. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Na wekaqu, na wekaqu, nomu ka kece e tiko vei Jisu. Na yavavala, na kavoro ni vuvale, na veika kece baleta na noda leqa e tiko qo, baleta ga na yalo kaukauwa kei na yalo totolo sa tu ena tamata. Ena gauna nidai, sa yalo malua kei na yalo malumalumu, rau yali vakadua. Rau ruarua oqo e tiko na kena kalougata, sa kalougata ko ira sa yalo malumalumu ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Sa kalougata ko ira sa yalo malua ni na taukena na vanua. E kalougata rau ya. Ia nikua sa vakaitovo na tamata ena yalo kaukauwa kei na yalo totolo. Na wekaqu, lako tani mai keri. Kauta mai vei Jisu, o koya na vakavulici iko mo yalo malua ka yalo malumalumu. Dua na dauveiba e tiko i ke. Dua na gusu kaukauwa ena gauna ni bose vakoro e dau tiko i ke. Dau tiko voli i ke, dau vakavuvu veivala voli e loma ni koro. Qori na yalo kaukauwa, na yalo totolo e tiko qori, kemudrau. Kemudrau, drau veisau, drau veisau. Sini drau na kauta tani, sini drau na kauta tani, sini drau na kauta tani. Baleta na taucoko ni nomu bula mo yalo malua, yalo malumalumu. Mo rokovi, mo dokai kina, mo qoroi kina e loma ni koro oqo. E tiko ga vei Jisu. Lako mai vua, mai vuli vei koya. Baleta o koya sa yalo malua ka yalo malumalumu. Mai vuli, mai vuli, mai vuli vei Jisu. O Viti sa via vuli tale vei Jisu ena gauna oqo. O Viti. Na kaukauwa ni veika sa tu qo. Yalo kaukauwa ni tamata. Baleta ni sa yali na yalo malumalumu, e yali na vakarorogo, e yali na talairawarawa. Baleta na yalo malumalumu ena vakasucuma na vakarorogo kei na talairawarawa. Ia ni sa yali na yalo malumalumu, ni sa tu na yalo kaukauwa, sa na vakasucuma ga mai, sega ni vakarorogo, talaidredre, sa tara tu na kawa ni tamata, na kawa iTaukei nikua, na mataqali draki ni bula oqo, me veisau, na ivakarau ni niu, dou tauri Jisu, baleta o koya na vakavulici kemudou, dou yalo malua ka yalo malumalumu. E tarava ka soqoni ni rua na itovo oqo, dou na kunea na vakacegu ni yalomudou. Sa oti na lomaocaoca. Sa oti na bikai. Sa oti na rarawa kei na tagi, na vutugu, galili, kavoro ni bula. Sa qai sobu mai na vakacegu ni Kalou. Sa totoka sara ga. Lako mai vei Jisu. Sa cava? Kauta mai. Ciqoma ni sa vakataqara yani o koya. Kena ikatolu, qai vuli vua. Rogoca tale. Na cava meda lako kina vei Jisu? Talatala, cava mo lako kina vei Jisu? Baleta ni rua na ka e tiko vua. Rua tale na ka oqo. Dua. E rawarawa na noqu ivua. E mamada na noqu icolacola. Rawarawa, mamada. Eda sa oca. Sa sotava tu ga na bibi. Sa sotava tu ga na dredre. Lako kauta mada vei Jisu na bibi ni icolacola oqori kei na dredre ni bula. Kauta vei Jisu ena yakavi nikua. Baleta na rawarawa kei na mamada e tu vei Jisu duadua ga. Sega ni tiko vua e dua na dauveiliutaki e vuravura oqo. E sega. Ya na vuna e kacivi keda tiko kina o Jisu ena yakavi nikua. Dua beka e sotava tiko na tavutu, tasogo, tao, tauvimate, leqa, bikai, yaluma, rarawa, galili, na kavoro ena yakavi nikua. Lako mai vei Jisu. O Jisu na vu ni bula, vu ni vakacegu, vu ni reki, vu ni marau, vu ni veika kece ga e vinaka ena nomu bula. E tu ga vei Jisu. Nomudrau veiwatini, nomudrau bula vinaka, nomudrau duavata, nomudrau lomavata, e tu ga vei Jisu. O iko na cauravou, o iko na gone yalewa, nomu vinaka ena veisiga ni mataka e tu ga vei Jisu. Kemuni na gone vuli, na ka mo ni rawata vakavuli e tu kece ga vei Jisu. Na vanua, na qele, na kena vuavuai, na katoa ni qoliqoli e tu kece ga vei Jisu. Ni yalovinaka, ni kauta mai vei Jisu na ka kece e baleti kemuni. Vica ga na ka au sa via dusia meu sa wasea kina, meu sa vakacavara kina na ivunau. Dua, ni dau masu vakalevu vei Jisu. Emeni. Tukuna vei Jisu nomu leqa kece ga. Gone vuli, ni ko ni sa lako i koronivuli, sa dredre na bula, masu vua na Kalou. Masu vua na Kalou. Dua na gone yalewa, a tukuni yalo tiko mai Rewa, neitou veivakalotutaki tu mai loma ni koro mai Rewa. Gone yalewa oqo, e sa yacova sara ga o koya na drugs kaukau duadua mai Australia. A lako tu o koya na human trafficking. Vakauti koya ga i kea o nona tawa na nana. Sa qai yabaki 13. Vakauti na dua na vanua ka vakau kina. Me lai macawa 4, tukuni vua me lai macawa 4. Sa lai macawa 4, sa qiri mai o koya vei nona nana me lesu tale mai vale. Qai tukuna nona nana, sega, sa sini o lesu tale mai. Sa qai tukuni yalo tiko o koya. Vanua e lai yacova, Kings Cross, e rape taki, na mataqali, na drugs kaukau duadua mai Australia, na kena veimataqali drugs, tara o koya. Lai bukete, lai vakaluveni, lai vesu sara i valevesu. Nona sa tu i loma ni valeveivesu ya, sa qai masu o koya. Turaga, ke o ni na sereki au i ke, au na solia noqu bula vei kemuni. Qai cakava na Turaga o Jisu e dua na cakacaka veivakurabuitaki. Me yaco sara o koya me lai ovisa tale i valeveivesu. Na gone yalewa oqo. Dolava vua na matanikatuba, sa qai gauna oqo o koya kai Australia. Na gone yalewa oqo. Sa cakacaka tiko na tabana ni drugs i Viti na gauna oqo. Me dau vosa wavoki tu. Gone yalewa. Sa sini kila vakavinaka na vosa vakaviti, baleta ni sa yabaki sagavulu tu mai Australia. Sa qai yabaki 13 sa lako. Koya oqo na ka au via tukuna. Tukuna o koya, Turaga, me matai ni gauna e masu kina, tukuna o koya, au sini kila tiko na masu, niu sa qai 13 au sa lako. Neitou vale e sini dau lotu. E dau mateni o tamaqu. Dau mateni o tamaqu. Sa rogoca tu ga na veivala mai vale. Tou sini susugi na ka vakalotu. Ia na siga oya, au qai tekiduru kina vua na Kalou meu tukuna na noqu leqa vua, meu tukuna, kevaka o ni sa sereki au i ke, au na solia na noqu bula vei kemuni meu yaya ni nomuni cakacaka. Qai sereki koya mai kea na Kalou. E sereki koya mai na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki. E dradranu, e dradraluka, e biuta vakadua o koya na waigaga ni veivakamatenitaki. Ni sa lako vei Jisu. Jisu e rawa ni cakava ya vei iko, cauravou, gone yalewa. Dua beka e tei marijuana tiko i ke. Dua beka e vakayagataki marijuana. O Jisu e rawa ni sereki iko ena yakavi sara ga nikua. Jisu e rawa ni sereki iko. Sa qai dolava vua na matanikatuba. Sa qai toso nona vuli na gone yalewa oqo. Au kaya tale, koya lai prison officer tale mai Australia. Prison officer, sa qai lako mai Viti, dua nona gade mai. Ratou sa qai kerea o iratou na tabana oqo, eratou qarava tiko i Viti na ka ni drugs, me sa mai cakacaka tiko vei iratou, me vukei iratou ena veika kece oqo. Kemuni na tabagone, sega ni bera. Kemuni lako vei Jisu nikua. Koya e rawa ni soli tale vei iko, dolava tale vei iko e dua na matanikatuba. He's got all opportunities. Rawa ni nomu ena yakavi edaidai. Keda tale ga na qase, sini bera, meda sa vakakusakusa mai vei Jisu. Baleta o koya e rawa ni veisautaka na yalo ca, na loma ca, na daukakase, na gusu ca e tiko qori. E rawa ni veisautaka vakadua nikua o Jisu. Baleta na cava? Dou lako mai. Dou lako mai. Au na vakacegui kemudou. Au sa sureti kemuni ena yakavi nikua. Loma ni rara ga qo. Loma ni rara ga qo, tucake. Lako mai vei Jisu. Tucake. Sega ni tabu mo lako vakatini vei Jisu ena dua na macawa. O kalougata kina. E dua na domo e rogo tiko ena bogi nikua. Dou lako mai, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Jisu sa kacivi keda tiko ena bogi edaidai. Jisu sa mai mate ena vukuda. E savai na noda ivalavala ca. Nomu ivalavala ca kece sa bokoci oti. E savai. Bula vou sara ga ena solia vei iko o Jisu ena bogi nikua. Mai vei Jisu nomu leqa. Lomaloma rua, veilecayaki ni bula. Galili ni bula. Isa. Waraki iko tu o Jisu ena yakavi nikua. Lako mai, sa kacivi keda ka sureti keda tiko na yakavi nikua. Nomu iyau, nomu vuvale. Cabora vua na Kalou. Solia ena bogi edaidai. Cabora kece ena bogi nikua. Nodatou vanua vakaturaga oqo. Dolava na yalomu, cabora vua na Turaga na kena qele, na kena iqoliqoli, kei na kawatamata, me tubu tale mada na kawatamata ni vanua oqo. Muri, muri, muri edai. Wekaqu, ke mani vakacava, muri Jisu. Au sureti iko tiko ga vei Jisu, koya ka dou lako mai. Dou lako mai. Dou lako mai. Nomu bula ni lako vei Jisu nikua, veisautaki iko sara ga. Muri koya ena bogi edaidai, na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na yalomu e kila tiko na Turaga o Jisu ena bogi nikua, na yakavi qo. Nomu sa via lako mai vua. Jisu ga e rawa ni kauta tani na icolacola kece qori. Na ivalavala ca kece qori e sega tale ni dua e rawata, o Jisu ga. Me vakasavasavataki iko. Me bokoca laivi na ivalavala ca, e sega tale ni dua, o Jisu ga na wekaqu. Jisu ga, lako mai. Au sa vakavinavinaka ni o sa cavuikalawa mo lako mai na yakavi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni veisureti, dou lako mai. Au sa lako mai vei kemuni. Sega ni tu vei au e dua na ka meu veisautaka kina na noqu bula. Tu ga vei kemuni. Au sa cabora na noqu bula ki vei kemuni. Ni tauri au meu sa nomuni. Au sa dolava na yaloqu ka sureti kemuni, mo ni sa noqu Turaga, noqu Kalou, noqu iVakabula. Ni vakasavasavataki au nomuni dra, nomuni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Au sa vakabauta niu sa ciqomi, kau sa wili me nomuni, kau sa rawata na bula tawamudu. Emeni. Kemuni saka na Kalou levu, Tamai keimami vakalomalagi. Sa yakavi talei na yakavi nikua, na ivarau niu, varau ni niu. Vinaka vakalevu na Kalou. Na yalo era sa lesu vei kemuni. Sa mai vakavouya tale ga ena bogi nikua, yakavi edaidai. Nodra bula ni veikilai ni veiwekani. Ni rogoca nomuni vosa kei na nomuni veisureti. Veisureti mo ni lako mai. Mera lako mai, era sa lako mai vei kemuni. Isa Turaga, ni yalovinaka, ni ciqomi ira kei na nodra dui leqa era kauta mai na bogi nikua. O ni na vakalougatataki ira kina. Vuli, na cakacaka, kevaka e tasogo tiko na matanikatuba ni vuli torocake, o ni na dolava nikua. Kevaka e levu tu na ka e vakalatilati, na veivakatorocaketaki, na sasaga, na tatadra ni vanua oqo, o ni sa na caramaka na kena sala na Kalou. Matanikatuba eratou na tukia, o ni sa na dolava. Neimami Kalou, na cava na ka e gadrevi e loma ni koro, e tarai cake kina na nodra bula vakavanua, o ni sa na dolava na kena matanikatuba. Neimami Kalou, ena yakavi nikua, o ni sa na ia na veivakasavasavataki, vakasavasavataki na vanua. Mai na kena ulunivanua mai cake, ki na kena baravi e ra na vanua e yala kina iqoliqoli. Drodro kina na dra talei i Jisu me vakasavasavataka. Na veivosa muri, vosa talai, curses taucoko, generational curse taucoko nikua, sa break taki ena yaca i Jisu. Sa tarai ira tale na veivakalougatataki, na vakacegu e tu vei kemuni, koya na vakacegu e tu kina na sautu, na bulabula vinaka e tu kina na nodra taucoko. O ni yalataka tiko ena yakavi nikua, neimami Kalou, me qai nodra ivotavota ena yakavi nikua. Ni ra sa lako mera lesu ka ra qaravi kemuni duadua ga, neimami Kalou. Sega tale ni dua na kalou ni vanua oqo, o kemuni ga, Tamai keimami. Kalou cecere, oqo na masu e cabo vei kemuni ena yakavi nikua. Sa cabo tiko ga na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka, keitou lakova tiko ga mai oqo na veiyalo eso. Kevaka e dua na yalo sa qai lesu vua na Turaga ena bogi ni yakavi nikua, sa qai soli bula vakadua nikua, au kerea lako i yasaqu imawi, sa na qo sa cau tu ya na cauravou ya me volai na yacamu. Lotu cava, lotu cava, e rogoca, au sini mai veitokitaki oqo. Au mai veivakalotutaki. Na veitokitaki oqo. Lako mai keri, e cala tiko na lotu qori, koya oqo e dodonu. Lako mai ke, e sega ni o koya. Sega ni o koya. O yau, mai vakalotutaki iko ga, mo kunei Jisu, drau sota kei Jisu, o lesu tale ki na nomu lotu. Baleta nomu lotu, e lotu dina tale ga. Nomu lotu, era rawata kina bula tawamudu. O kevaka o sa qai soli bula nikua, lako i sana qo, sa mawi, toso, toso, sa qai vaka io nikua. Lako i sana qo, lako i sana qo, lako i sana qo, lako, toso. Toso, kua ni o madua. Nomu siga ni bula nikua. Siga ni nomu sucu tale nikua. Lako, lako. Keda na kena vo, ni tucake tiko, lako, toso i sana qo. O iko lesu tale nomu lotu, o sini mai lotu Wesele. O lako ga i kea me volai na yacamu, ena qai kau lesu tale. Kau lesu tale. Rogoca. Ena kau lesu na yacamu ina nomu isoqosoqo lotu mo qai lai qaravi kea. Ke dou lai papitaiso tabalomoce o kemudou, dou qai lai papitaiso tabalomoce yani kea. Keitou lotu Wesele, e dua tani kena ivalavala i sana qo. Dou toso kea, ni toso kea, toso kea me volai na yacamuni. Biuta nomu lotu i keri. Biuta nomu lotu i keri. Se o lotu Katolika, se o Kavitu, se o Pentecostal. Biuta i keri na yacamu. Na yaca ni lotu cava o lewena, biuta i keri. Ena qai lai qaravi iko nomu italatala, mo na qai qaravi ena veivakadeitaki na papitaiso. Keimami na vakabau me siga dina na lotu Wesele. Ia vei keda na kena vo. Ni sa soli bula oti tu vei Jisu. Au nuitaka ni da sa na vagumatuataki keda na noda dau lotu. Kua ni o dau gunu yaqona tiko ni caka na lotu. E tabu sara ga vua e dua na soli bula ya. Sini rawa, baleta ya na gauna ni qaravi Kalou. Io, qai soli bula vakacava vei Jisu ni o gunu yaqona tiko ga, o qai tukuni tiko ni o lotu tiko, sega, sa sega ya. Sa sega. Ke lesu mai o Jisu o gunu yaqona tiko, i eli sara ga na ilakolako qori. Sega tale ni rua. Sa sini rawa ni da veivakalomavinakataki tiko oqo. Me sa lako tu na cala vaqo, me da qai tu galu vaka tu, e sega. Ke o ni sa bera rogoca na kena itukutuku, sa ra tukuni tiko yani oqo na iliuliu ni veivakalotutaki. Ke o gunu yaqona tiko ni caka tiko na qaravi Kalou, iko sa sini qaravi Kalou iko. Sa dua tani na Kalou o sa qarava tiko. Rogoca sara ga, o sa qarava tiko e dua na tani na Kalou. Na Kalou me qaravi na gauna e sa dodonu me qaravi kina. Ia kevaka o qai cakava tale tiko e dua na ka, se o sara TV, se dau tiko ga i vale. Rogoca, sa sini dau qarava na Kalou ya. Kakua ni wakia vata na ka qo. Au sa nuitaka ni na mata sara ni dau lotu. Emeni. Tomana lotu vakavuvale me caka. Me rogo tiko na sere mai vale mataka kei na yakavi. Nodra bula na noda qase qo. Vinaka kina nodra veiwekani, sautu na vanua, basika na veika lelevu. Nodra bula na qase. Baleta ni ra lotu vakamataka, lotu vakayakavi. Kedatou qo, sa sega sara ga na lotu vakavuvale. Awa, au sa vakabauta niu sa jina tiko qo. Vakavouya sara ga nikua. Dou tekivuna na lotu vakavuvale. Au sini vunautaka tiko, au bulataka tiko yau. Sa 30 vakacaca na yabaki qo, noqu cakava tu mai. Sa dua na ka vinaka vei au. Baleta ratou na luvequ, ni sa na raica. Na risala ni neitou lotu vakavuvale, ratou sa tu kece tu ga qo, me ratou qarava tu na veivakalotutaki. Au sini lomaleqataka na nodratou lako i tuba. Baleta au sini lomaleqataka, ratou lai kana marua na sa, sa sega ya. Baleta ratou sa rawai tu vei Jisu Karisito. Koya, me da lo cakava tiko na lotu vakavuvale. Au cakava tu ga na lotu vakavuvale. Ia, au vakabibitaka, lotu i ke, lotu mai vale me kua ni yali. Levu vei keda rairai vinaka tiko ga i ke. Sini cakava tiko mai vale e dua na lotu. Levu vei kedatou dau vunau mai tuki teveli tiko i ke. Sini vunau rawa tiko mai vale. Au sa dau kaya tiko ga, ni kakua ni gasa yawa na dau vunau. Mo ni bolea na lako sara i mua ni solo. Sini o vunau rawa tiko i vale. Ka ni cava na lai vunau sara i mua ni solo. Vunau mada i vale. Emeni? Tonotono mata ia e jina. Kua na gasa yawa, kua na gasa yawa. E rai tiko mai na Kalou. Ni lotu, ke me tawa, tawa. Lotu qo, ke lotu mai vale. Sa donu, e? Wili Vola Tabu, wili Vola Tabu. O ira na qase, au sa tamata lailai. Tou na qase, lako mai na dua na vamata ni vale, lako mai na dua na vamata ni vale. Sa suka mai na teitei, raici ira, davo. Wili Vola Tabu. Mata i liuliu, mata dua toka ga. Sa lutu toka beka e dua. O na raici ira ga, wili Vola Tabu. Qase kece, kedatou qo. A, sega. Au kerea vakavouya tale mai. Emeni? Emeni. Me lako tiko na wili Vola Tabu. Masu kei na lolo me caka tiko. Masu kei na lolo. Noda vakavakarau tiko. Sa voleka ni lesu tiko mai na Turaga, e? Masu kei na lolo. Vakavinakataka nomu veiwekani. Nomu veiwekani me vinaka sara tiko ga. Sega ni o vinaka tiko i cake qo, qai ca tiko i ra qo, e? Au nuitaka vei keda na soli bula, eda sa nei Karisito, vakavouya tale. Ke tiko eso na malumalumu na ka au tukuna tiko qo, au sa nuitaka ni o na vakavouya tale. Baleta o keda qo, sa soli bula oti, eda dau vakavoui keda tiko ga. Emeni? Da vakavoui keda na veigauna. Ia vakatara na cakacaka ni Yalo Tabu, me na qai vakavouya na nomu bula. Vinaka saka vakalevu, na qaravi lotu, vinaka vakalevu na lotu, ni sa lotu tiko mai kina, vinaka vakalevu na kena maroroi tu na vakabauta. E dua na balavu. Dina ni tu na noda malumalumu, ia sa yaga na veivakalotu qo, mai vakavoui keda tale, me da baci toso tale. Vinaka saka vakalevu, lululu ga vei koya tiko Samu, vakalougatataki koya, daru vakavouya na nodaru bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou, vinaka vakalevu. Da suka tale yani, suka tale yani. E tiko eso e. E tiko eso e.